Дюлин. Дюлин, дюлин. Дёлома дюлин. Дёлома дюлин. Пигини амини дюлини би, саман. Тэй амбани хэригидуэни самандини-тани. Ага. Тэй Мухуду, тэй дёлома дюлини же. Оттуда всё. Саман, най. Найсал чочагойда, усин, усин. Муйкуми. Хонко чиала, этот, усин, эгди усин бичин тэй хонко чиалани, тэй. Эе, хэди хонко чиалани. Вот. Тоже нядяха ачой, ачой тэй. Ундюхун даи дуктэми, дуктэми. Горо, дола дюлиэлэ дилган бини-гоани. Там лаӈ-лаӈ-лаӈ, тэй, тэй кирадо уже. Тэй сиасин? Ну, прямо вот кирадо. Найсал тоже даи гурун, дёкчи чочаго бичичи. Ини, ини прямо. Ини, ини. А мы вот Генкади, агби. На 2 года старше. Пэнтэ хулэндэхэ-гоан таоси. Тэй биран барони. Хулэй, хулэй, хулэй. Горола дилган, лаӈ-лаӈ-лаӈ. Тэй сиасин. Сунчи энэйни? Ну, Мухуду. Най самани, мурчи. Там лаӈ-лаӈ-лаӈ. Прям буэ кирадо уже. Пэнтэ дяпаго, дяи тэгу. Что такое? Ну ладно, мы маленькие. А в колхозе до этого ещё заимка, бригада там дома, дёг, дёг. Ну, человек 10, может, меньше. Вот долбо аоридоачи. Тоже саман. Дюлиэ горо, лаӈ-лаӈ-лаӈ-лаӈ. Огда тэгувэри чочагохапу. Ну, гиолими. Мотор-то не был, аба бичин-гоа. Гиолими. Это ещё я совсем маленький был, наверное. Нучи бичимби. И потом Тэй сиасин абанахан? Ну, дюлимбэ эти учёные забрали. Со временем так не стало. Мэнди дяпагохачи, тотапи-тани абанахан? Абанахан. Абанахан. Вот это дюлин, наверное, амбан, наверное. Хэригуэни-тэни как хэдени, амбан хэригини. А суэ сарису, нанай ундюхун, тэй овальный бичин, тэй форма, да? Не круглый, а такой. Ага. Бай мо, мо туй урэхэн, туӈдэ. А хай просто мони дяпай бичичи? Сиӈэктэ мони улэн, сиӈэктэ урэй. Мони, ми долдихамби. Балана без всяких орнаментов, вот эти всякие. А хай нантавани? В основном гиу, большинство гиу нантани. Ага, гиу. Гиу нэмдэлэ би, так, холгочиани. Гиу звук так хорош. Нэмдэ, нэмдэ. Ну, балана гиу тэй эгди бичинчи. А тэй пачиори, тэй ундюхун пачиори, такая вот тэй мокан. Ну. Таоси тукпэнди. Тэй это, гиу бэгдикэмбэни, да? Поактани, поактани даже би, сиӈактако. Сиӈактако, поактани сиӈакта-да аба, хай байта. Минду би, тэй это, тэй мокан, сиӈактако. Минду бугухэ. Ундюхун абадоани. Ундюхун аба? Ундюхун абадоани кастрюля крышкавани дяпахан-да, мокан дуктэй-дэ так сама. Котамба дяпара, ну, дуктэй бичи. Вон, ама энусидуэни, Мухуду. Миавани энуси, порок сердца. С армии комиссовали, когда он. А тэй ундюхун аба бичини? Нет, туӈгус энини. Мама. Сиксэ таондоани диди, кастрюля крышка взял, саман, саман, саман. Вот приходил, потом отец сразу отошёл.